Bauyî, bâiller. I n' djoke nén di bauyî. Il n'arrête pas de bâiller. Bauyâdje, bâillement. In gros bauyâdje. Un gros bâillement. Bauyârd, nigaud. C'è-st-in bauyârd. C'est un nigaud. Bawète, lucarne. Èle wéte pa l' bawète. Elle regarde par la lucarne. Bay, bail. In bay di trwès-ans. Un bail de trois ans. Gosse, c'est un jeu de toucher d'enfant. I djouwenut à gosse. Ils jouent au jeu de toucher. Gotêre, gouttière. Èl gotêre èst bouchîye. La gouttière est bouchée. Goubîye, un chiffon, un haillon. Qué goubîye sès loques. Quel chiffon ses vêtements. Gourdjîye, gorgée. I bwèt ène grosse gourdjîye. Il boit une grosse gorgée. Gouster, goûter. Èl mindjî èst prèt' à gouster. La nourriture est prête à goûter.